Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, ba zi ma'ökhö andre omasi ndra'aga maturiaigö daroma limö, ba omasiga göi mafondrondrongo ia. Be'e khöma wa'atuatua, be'e khöma wa'abölö, be'e khöma wa'ahono dödö, ena'ö taroma li nifa'ema genonimö andre, ba moguna ba wa'auri mbanua Niha Keriso samondrongo ya'ia. Tologa ba wa'ahakhö dödöu, ba döimö Yesu mangandröga. Yaduhu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö moroi ba mbuku renungan Wasiat Kekal. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö fangotölahulugö famati. Börö da'ö, tatabaso ia moroi ba gamabu'ula li si bohou ba zura Efeso, faza 1 ngawua 3 irugi si 6. Ba si a'a ni'angerönosida, tabaso ia ba ngawua si 4, me imane, "Itörö wanutuyunia ya'ita ba khönia andrö föna wolata tanö, ena'ö sohauhau ita si lö sinegu fönania." Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Fa'auri soi nituyu andrö ba lasöndra wa'atohude. Ba hiza sa, soi nituyu andrö ba ya'aboto ba dödömi wa no fogaoni ba wombambaya halöŵö, tenga si tobali fangosebua. Hadia nasa me no milu'i döi sebua andrö ba tohare wayaŵasa, ba zi fabö'ö lala wamati khömi? Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Faulo, sinenge Yesu andrö, ba no isura ba zura wa fatua lö niwöwöi mbanua si yaŵa awö danö andrö, ba no mutuyu niha si faduhu tödö banuania andrö. Eluahania wa tenga fa'abölö wamati niha wa ituyu ami Lowalangi, tenga börö wa'atulö föna Lowalangi wa tobali soi nituyu ami andrö. Ba hiza sa, börö gohitö dödö Lowalangi samösa, ena'ö tobali ami duma-duma ba niha sato andrö. Ba me no mutuyu niha andrö, ba lö tola lö lafaduhu'ö, ba la'ohia'ö gamuata niha samati andrö, he ba wehedemi, ba he göi ba mbuabuami sero ma'ökhö, ena'ö tesuno döi Lowalangi ba wa'aurimi andrö. Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö Yesu. So wangotölahulugö famati dozi niha nituyu Lowalangi andrö. Ba fangotölahulugö famati andrö, ena'ö mu'angeraigö ia si tobali sindruhu ba fa'asökhi. Na si mane da'ö ia, ba lö tobali fayaŵasa khö nawöda, me no tefalua wangide'ide'ö si tobali duma-duma andrö. So sa wa'omuso dödö khöda, na so wangotölahulugö ba fangomasi'ö niha bö'ö andrö, börö me no moroi ba mböröta Lowalangi zanuyu dozi niha samati andrö, ba ifaduhu'ö khöda, ba iŵa'ö aine, ta'otölahulugö wamati ba wariawösa, ba fatalifusöta, ba wa'omasi khö nawöda niha gulidanö andrö. Si manö daroma li Lowalangi, ena'ö tobali ita samalua taroma li Lowalangi, ba ta'ohia'ö me no ituyu ita si tobali omasi'önia Lowalangi ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Tafuli talau mangandrö. He Ama ba zorugo, omuso sibai dödöma, me no mafondrondrongo daroma limö andre. Tanögö ia ba dödöma, ba fofa'abölö ndra'aga ba wamalua ya'ia, ena'ö si tesuno döi Lowalangi ba wa'aurima, ba ena'ö sowölö'ölö ndra'aga ba wamalua oroisamö andre. He So'aya, ya'e ndra'aga matou'ö ba dangau, ba döi Yesu mangandröga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö andrö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.